Ueh Kôranh Brah dơm. Ri bu ntil nau khlay. Ƀiălah tâm ăp oh nô he nơh geh nau hăt rkăng êng êng. Jêng nau lŏ kan. Yor ri he nar a ngăn nau lŏ kan. Nau ndơ neh ntu jêng nau âk lơn. Ƀiălah ăn mong ma Kôranh Brah 10 phŭt, 20 phŭt kŏ khêl lah, kơnh dĭl đŏng dê bah, kơnh mâu ăch đŏng. Ƀiălah Brah Ndu lah, nau Brah Ndu jêng siăm tâm huêng he dê. Jêh kon bunuyh lah siăm lai săk jêng huêng lơn he lah. Jêh lŏ ueh Brah Ndu đŏng, jêh tâm măng a, he tâm kôp ndrel. He pap ndrôm jât Sáng Thế Ký, Nau Ntơm. Sáng Thế Ký, chương 37, câu 23 đến 29. Nau Ntơm, ndrô 37, ndrô 23, ndrô 29. Lăk bơh. Jê̆t lăk hŏ, nau păh, Sáng Thế Ký, ndrô 3, ndrô 7, ndrô 23, ndrô 29. 29. Vừa khi Giô-sép lên gần các anh, họ bèn lột áo chàng, là áo có nhiều sắc đương mặc trong mình, rồi bắt chàng đem quăng trong hố nước, và hố khô cạn, chẳng có nước. Chợt thấy một đoàn dân Ích-ma-ên ở phía Ga-la-át đi đến. Trên lưng lạc đà họ chở đầy thuốc thơm, nhũ hương và một dược đương đem đi đến xứ Ê-díp-tô. Giu-đa bèn nói cùng các anh em rằng: Giết em ta mà giấu máu nó, có dùng cho ta được việc chi? Hè, hãy đem bán nó cho dân Ích-ma-ên và đừng tra tay vào mình nó, vì nó là em, là cốt nhục của chúng ta. Các anh em đều nghe theo lời người nói, và khi những lái buôn Ma-đi-an đi ngang qua, anh kéo Giô-sép lên khỏi hố nước, rồi bán chàng giá 20 miếng bạc cho dân Ích-ma-ên đem qua xứ Ê-díp-tô. Ru-bên trở lại hố này, Giô-sép đâu mất rồi, bèn xé áo mình. Ta họp xin. Ông ta sao mặt bị, là bà la nó không? Kon lah bơh Brah Ndu Yêsu Krist, ngăn ngên, kon, Brah may, jêng Brah may, Brah Ndu, kon a, ngăn ngên, jêng tâm kôp ndrel, kơnh may yơk mbah, tâm nây, kon may. Brah Ndu, may jêng Brah, lah may Brah, kon yang kênh, nau răm mbăng, kon bơh sơm, tâm mâp, kon may Yêsu Krist. Amen. Bôk he ơi uănh, jêh tâm măng a, jêh nau mbơi Yôsep. Jêh mong bôk Yôsep, jêh lah he ơi uănh, jêh tâm măng a. Jêh ri he say ndơ story tâm Yôsep nê, nau rêh, jêh ri, tơ lah oh nô he geh uănh tâm phim tâm anh say đŏng, jêh tâm nau rêh Yôsep nê. Jêng lah lĕ păng, jêng lah Yakôb. Jêh ri he uănh tâm gưl ngoai, tâm ban đŏng. Yôsep geh nau mbơi, jêh ri tơ lah păng nkoch bri nau nây ma phung oh nô păng, khân păng tâm rmot ma Yôsep âk lơn. Aơ, he gŭ chăp ba tâm mir, jêh ri chăp ba khân may gŭ dăk ngrĭng jŭm păng, jêh ri chon mon mbah ta năp chăp ba gâp. Jêh ri he saơ ta nau mbơi Yôsep a, he uănh ta ma bơh păng geh, he lah ba tâm mir nê, ba njăp, he lah geh du njăp, du njăp nê. Jê̆t mbiar oh nô păng geh jê̆t mbiar njăp. Ba. Jê̆t mbiar njăp ri, jêng lah ê ba Yôsep nê mâu geh chôt. Tơ ba oh nô păng 11 ri chôt, chôt jêng lah mbah ba Yôsep ra di, ê nau mbơi păng. Yor ri nau mbơi păng nây mâu ƀư păng nkoch ăn oh nô păng, nkoch ăn mê̆ mbơ̆ păng. Jêng lah bu mâu di ŭch cho nau mbơi păng ri. Ăt mê̆ mbơ̆ păng ăt chon mon đah Yôsep ri đŏng. Păng nkoch ndri ri kêng nôk i sông sa mâu ƀư. I mbơ̆ păng ăt mâu dơi đŏng he lah, phản ứng ron ndri ri. Mah nau mbơi he lah ngleh ngleh nau mbơi may. Gâp i mbơ̆ may đă chon mbah a may đŏng. Ndri he lah. Mah ƀư nau mbơi may mha mha. Oh nô păng mâu di ŭch chôn ndơ i lah păng mbah i oh păng ri. Yor ri i oh păng Yôsep a jêng mbơ̆ păng rŏng ngăn. Ao tanh he ti lah ao tanh nê âk păng mâu kơt vay ao he tanh Bunong nê. Kăl e hiê mân mâu di geh ao tanh nê. Knŏng păng tô he tơm. I mbơ̆ păng ăn. Mbơ̆ păng rŏng ao nê. Jêng lah tơbăn lah lĕ oh nô păng ri uănh i oh păng ri. Jêng lah mbơ̆ păng mâu rŏng păng jêng lah. Mah păng nê tô he geh ao ueh. Mah hên a mâu sĭt ti geh kơt păng. Jêng lah kơt ri păng, oh nô păng kơt ri păng. Jêh Yôsep a gŭ ta jay đŏng, oh nô păng gŭ tâm dôk chăp biăp. Chăp biăp păng lăng rêh ri rêh păng, jêh lah kơt he, pi tun a bri yăn nê, ta n'har bri ro chăp biăp yăn nê. N'har ri ro, lăng bri ro, chăp biăp ri. Mâu geh êp. Yor ri he saơ tia nau mbơi a jêr ăn, nau mbơi a nô. Có khi lah nau mbơi geh nuyh lah mbơi, mân dơi tên păng nau mbơi, ti bă. Geh nuyh lah tên nhă ti đŏng mâu saơ nau mbơi, geh ti geh têh, ti bă. Nau mbơi. Yor ri he saơ tia Yôsep ăt he lah păng chroh ma Kôranh Brah ăt geh nau mbơi đŏng. Phung mâu chroh ma Kôranh Brah ăt geh nau mbơi đŏng ti bă. Păng geh êng êng. Yor ri he saơ tia Brah Ndu ăn ma Yôsep nê, ƀiă lah nar i a năp ri, nar i ji ngot ji hir. Jêng lah pian mâu gĭt ôh, Brah Ndu lĕ gĭt lor. Păt năm jê̆t năp mra mâu geh ndơ sông sa. Brah Ndu lĕ gĭt lor jêh ndơ ri. Yor lah păng dŏng Yôsep nê. Yor ri Brah Ndu dŏng Yôsep nê. Yor ri he saơ tia mâu ƀư, oh nô păng mâu di ŭch ro. Hăn ri mbơ̆ păng đă. Jêh ri hăn may mâp oh nô may tâm dôk i chăp biăp ri. Hăn. Jêh mâp ta ri mâu ƀư. Saơ păng nsoh ao ueh nê. Jêng pô, oh nô păng ri mâu păng nsoh ao ueh păng. Chăp biăp ri. Bĭk ta ri he lah may kăp tu nar mih sa păng ri. I păng ri jêh lah ueh hăn păng, mâu lah rmưh păng, mbơ̆ păng rŏng. Mâu ƀư jêh ri oh nô păng geh nau mân êng hŏ. Mâu hăm nau mân êng, nau mân ŭch nkhât oh păng rŏng. Yor ri he saơ tu năk sa, he saơ lah geh nau mân, he lah ăt mâu ueh đŏng ti bă. Hôm jêh lah nuyh êng ti bă. Ti lah he tu năk sa nê he mân nuyh êng ti bă. Nuyh êng ƀư lăng ma he, ƀiă lah mâu geh tâm năk sa nau i lăng lah. Khât đi lah he nau mân he lah yơh, oh he mbơi păng kơt ri. Lah he klăp ndrăng, dah ƀư prah hŏ. Lah kơt ri lĕ săn đŏng he lah, ti bă, lĕ ueh đŏng. Ăt oh nô păng mâu di ŭch đŏng. Mê̆ mbơ̆ păng mâu di ŭch đŏng. Yor ri he saơ tia tâm ban đŏng. Jêh ri oh nô păng geh nau mân, jêh ri ŭch nkhât. Jêh ri geh Ruben, Ruben jêh i nô păng. Yor lah Ruben lah ma khân păng: Lơi nkhŭt mham ôh. Klŭp păng tâm ntô dak lah, tâm ndrĭch rdah aơ. Ƀiă lah lơi he ƀư ma păng ôh. Khân păng nhŭp Yôsep nklăch tâm ntô dak. Ntô nây sơh mâu geh dak ôh. Yor ri saơ oh nô păng 11 nuyh oh nô păng nhŭp Yôsep nklăch tâm ntô dak. Ntô dak i jru. Yôsep mâu hôm dơi i hao, geh nuyh i kơl mâu păng dơi hao, lah nklăch ta ri. Yor lah ntô dak ri păng mâu geh dak. Păng ntô dak jru ăn. Lah oh nô păng nklăch păng ta ri păng mâu dơi hao, bắt buộc phải geh rse, geh ndơ bu kơl mâu dơi. Lah mâu geh ndơ ri păng mâu dơi hao. Gŭ păng ta ri tu măng ang ta ri. Bắt buộc phải geh nuyh kơl mâu. Yor ri saơ mâk đŏng i oh nô păng khĕt ri Yôsep. Lah mâu i nô păng dak bôk lah Ruben lah a, khân păng nkhât Yôsep nê. Oh nô, i nô păng lah mâu dơi nkhât đŏng, ueh lơn lah. Tâm ban lah nkhât đŏng he lah nklăch tâm ntu dak ri mă geh ôbăl. Mâu geh ndơ sa may, mâu geh dak ngêt may. Kăm hal ôbăl ta ri may. Oh nô păng kăm hal. Jêh ri he lah bit nôk i ang ôi nê saơ jêh ri phung Amalek ta bri hăn, ta bri Êjiptô nê. Jêh lah ta bri trun yơh. Khân păng ôi hăn jêh lah ta bri Thái Lan. Jêh ri oh nô păng saơ păng, phung nê. Gŭ ta n'har bri nê, saơ păng. Saơ phung ri, yor tha lah dak si ndơ ƀô kah ăp ntil, drăp ndơ khlay khlay nê, hăn tâm bri Êjiptô nê. Khân păng hăn ta nê. Saơ phung ri, jêh lah seh samô rdeng ăp ntil ndơ khlay. Jêh ri mâm ƀư, jêh ri oh nô păng lah, Ruben lah: Ôh, bri he hăn tăch Yôsep a. Lơi he nkhât ôh, he tăch păng a ri hŏ, sŏk. He tăch Yôsep mâu geh khlay oh nô. 20 riel tơm lah he prăk mi a. 20 đô tơm. 20 đô tơm mâu geh khlay. Yor ri he saơ du nai săk hay là du oh nô tâm tăch mâu geh yat ri. Uănh mâu geh khlay. Yor ri he saơ tâm ndơ nkoch bri a tâm ban nâng he vay njrăng phung êng êng, ƀiălah ta rnăk sa geh nau i ƀư. Yor ri gâp saơ êng ndơ story Yôsep a tâm ban nâng, kơt nau ri gâp tâm ban nâng. Gâp njrăng phung chau ma. Mâu gĭt i rnăk sa hay là phản bội, Yuăn lah phản bội ƀư mhĭk he. He njrăng phung chau ma, phung mhĭk bri bri bă. Ƀĕng rnăk sa nơm i ƀư nơm, ti bă. Yor ri he, tơ lah rnăk sa nơm ƀư nơm he, ji play nuih ngăn. Oh nô, bu êng ƀư he mâu geh ji play nuih oh nô. Nhất là rnăk sa, kon nơm ƀư he, ur nơm ƀư he. Play nuih he ji, tŏk tơ răn. Păng mâk đŏk kơ reng. Yor ri he saơ tia tâm ban nâng. Kain đah Aben. Kơm ndơ i Brah Ndu mâu sŏk dơn, kơt Kain đah Aben nê. Ăp nau tâm nkhât nê, he tia lah Brah Ndu mâu dơn. Ndơ gâp a mâu Brah Ndu dơn a. Kơt hôm mân ndơ gâp nkhât oh kơ ri. Ueh tăng ti bă. Lah he mâu mân kơ ri hŏ. Lah hôm êr mân i jru êr. Lah Brah Ndu rŏng oh kơ ri tâm ban rŏng gâp đŏng. Lĕ ueh hôm kơ ri. Mâu ŭch. Yor ri he saơ ta nau nkoch bri a. He saơ dŭt jêr ngăn. Brah Ndu ŭch dŏng Yôsep a. Gay mục đích tia, gay ma rklaih khân păng nâng, gay ma rklaih khân păng. Yor ri he saơ ndơ ia tâm ban nâng dŭt jêr ngăn i nuih n'hâm, i rnăk sa khân păng dŭt jêr ngăn. Yor ri he saơ tia dôl khân păng geh nau i gŭ sông sa, lah khân păng n'gơr măt uănh. Jêh ri geh du phung Ismael văch tă bơh n'gor Galaad, ncho seh samô, tĭng ndơ ƀô kah. Jêh tia geh nau i jêh nau rđê tia. Ndơ tia lah ƀô ma ngơi blah. Dak si ƀô ma ngơi, dak ƀô kah, tia nau Bunong lah dak ƀô kah. Jêh ri, dak si tăng ma n'gor Êjip. Y-Yuđa lah ma phung oh nô păng: Moh khlay he nkhât lơi oh he, jêh ri mpôn mham păng, mpôn mham păng? Lŏng he tăch păng ma phung Amalek. Lơi he ƀư ma păng ôh, yorlah păng jêng oh he, nglay săk he nơm. Phung oh nô păng tông nau nây. Yor ri tia geh du huê tơm i nau koh tia, i nô păng Ruben tia, du huê tơm lah. 11 nuyh, khân păng nâm pơ Yôsep a 11 nuyh bă. Jêng lah 10 nuyh ri khân păng du huê tơm kơl Yôsep, koh Yôsep. Ma bă mhôm geh koh đŏng. Yor ri he saơ tia mhôm ƀư geh nau hay là nau rêh nau mbơi a, du ntil nau Brah Ndu ŭch dŏng păng. Dŏng tâm Yôsep nê, gay ma rklaih rnăk sa khân păng. Tơ lah khân păng bri nar i ji ngot ji hir nê. Mâu ƀư Brah Ndu kơl păng. Yor ri he saơ Yôsep a tăch tâm bri i Amalek a, Amalek a tăch tâm bri i Êjipsăn nê. Êjipsăn nê jêng lah phung i hay là âk nô lĕ ma phung Israel. Ta nê, khân păng mâu geh di oh nô lĕ ta nê. Lah tăch nê jêng lah oh nô bu ŭch nkhât nkhât, bu ŭch tuông tuông, tơm mâu geh khlay.